Na, wo faken an Dag griept ji to'n Kugelschriever? Ik heff meist överall een insteken, bloots för den Fall, dat ik mal even gau wat opschrieven mutt. Bavento kann een em nu ok wunnerbor so op un wedder todreihen, wenn een mal wedder so'n langwielig Meeting hett oder sik lange Reden anhören mutt. Süh, un wiel dat dat mit den Kugelschriever so'n feine Saak is, fiert wi an 10. Juni ok den Dag vun den Kugelschriever. Dat Patent dorto hett László József Bíró an 10. Juni 1943 bi de lokalen Behörden in Buenos Aires kregen. Dat is al dull, denn Bíró weer ut Ungarn över Frankriek na Argentinien hen flücht. He harr twoors al an 25. April 1938 en Schutzrecht för sien Erfinnen vun Ungarn kregen, man dat geev en Gesett, na dem dat nich verlöövt weer, Patenten mit na't Utland hen to nehmen. 18 Johr lang hett Bíró mit sien Broder an de Grundform vun den Kugelschriever arbeidt. Man ok al Galileo Galilei harr eenmal en Oort Vörgänger vun den Kugelschriever tekent. De eersten Patenten för Schrievreedschoppen, de jem ehr egen Tint mitföhrt, geev dat al in't 19. Johrhunnert. Man so richtig groot rutkamen is de Kugelschriever mit den britschen Geschäftsmann Henry Martin. He harr entdeckt, dat de Schriever ok ganz hooch baven in de Luft nich kleckern deit un goot funktioneert. Also hett he László Bíró siene Patentrechten afköfft. Tohopen mit Frederick Miles grünn he 1944 de eerste Kugelschrieverfabrik vun de Welt. Un al in't eerste Johr kunn he 30.000 Kugelschrievers an de Royal Air Force utlevern. Henry Martin kunn Millionen för de Idee vun en anner insacken. Tja, un vundaag, dor smitt meist jedeen Bedrief oder Vereen mit de Kulis man bloot so üm sik.